ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ၸူဝ်ႈၶၢဝ်းယူႇဝႆႉၵုင်းထဵပ်ႈၶႃႈၼေႃႈ ႁပ်ႉလူင်းလၢႆးၸိုဝ်ႈဝတ်ႉမႂ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈ ၵေႃႉလႂ်ၵေႃႉၼိုင်ႈ သင်ၶႂ်ႈယိုၼ်ႈၼႆ ၵပ်းသိုပ်ႇတွင်ႈထၢမ်မႃးလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်မႃးယိုၼ်ႈတၢင်းၶႃႈၶဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ တေပဵၼ် ၸိူဝ်းမီးၽၢတ်ႉသပွတ်ႇဝႆႉၼႆၵေႃႈ ဢဝ်ၽၢတ်ႉသပွတ်ႇဝႆႉၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၸိူဝ်းမီးၽၢတ်ႉသပွတ်ႇၵေႃႈ ၼႃႈလင်မႃးပွင်တိၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢၼ်တေလႆႈၵႂႃႇၼႂ်းမိူဝ်းၼႃႈမႃးၼႆႉ လႅပ်ႈတေပဵၼ် ပတ 42 ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဵတ်းဝတ်ႉမႂ်ႇၼႆႉ တၢင်းႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ၵႃႈၶၼ် ပေႃးမီးၸဝ်ႈၼၢႆးမႃး တေတူၵ်းႁူဝ် 7,100၊ ပေႃးဢမ်ႇမီးၸဝ်ႈၼၢႆးမႃး 8,100 ၼႆၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ငိုၼ်းလႆႈၸၢႆႇ သၢမ်ပွၵ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ပွၵ်ႈၼိုင်ႈ ၸၢႆႇဝႆႉ 600၊ ၵႃႈလၢင်ႉၶႅပ်းႁၢင်ႈ 100၊ ယဝ်ႉၵေႃႈ ငိုၼ်းၸၢႆႇဝႆႉလူင်ႈၼႃႈ 500 ၼႃႇ၊ တင်းမူတ်းပဵၼ် 600။ ပေႃးဝႃႈ ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇ ႁပ်ႉႁဵတ်းပဵၼ်တၢင်းၵၢၼ်ဢဝ်ၼႆ လႆႈမႃးၸၢႆႇထႅင်ႈ 4,000၊ ထဝ်ႈၵပ်းဝႃႈ တင်းမူတ်း ပီႈၼွင်ႉၶဝ် ၸၢႆႇဝႆႉ 4,600 ၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈ ဝၼ်းတီႈႁဝ်းႁွင်ႉၵႂႃႇၸႅတ်ႈလိူတ်ႈ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ သၵႅၼ်ႇၼိဝ်ႉမိုဝ်း တူတ်ႇဢတ်ႉတလၵ်ႉၼႆ တေလႆႈၶိုၼ်းၸၢႆႇထႅင်ႈ 3,500၊ ႁူမ်ႈတင်းမူတ်း ပဵၼ် 8,100 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ပီႈၼွင်ႉၶဝ် လႆႈႁပ်ႉဢေႇၵသၢၼ် တင်းသဵင်ႈတင်းမူတ်းယဝ်ႉ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁမ်ႉလူဝ်ႇထၢႆႇဝတ်ႉသီၶွင်ႇၼႃႇ။ ပေႃးတႃႇတေထၢႆႇဝတ်ႉသီၶွင်ႇၼႆႉ ႁမ်ႉၼႆ တၢင်းၶႃႈၶဝ် ၵဵပ်းဝႆႉယူႇတီႈ 600 ဝၢတ်ႇၼႆၼေႃႈ။ တင်းမူတ်း ႁူမ်ႈပႃး ဝႂ်ႁဵတ်းၵၢၼ် ပႃးၸႅတ်ႈလိူတ်ႈ ပႃးတူတ်ႇဢတ်ႉတလၵ်ႉၼႆ တင်းသဵင်ႈတင်းမူတ်း တေတူၵ်းယူႇတီႈ 8,700 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ သူၼ်ႇၽၢတ်ႉသပွတ်ႇလႃႇၼႃႇ၊ ၽၢတ်ႉသပွတ်ႇၼႆႉ ပိူၼ်ႈပႆႇပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဢွၵ်ႇ ပဵၼ်တၢင်းၵၢၼ်ဝႃႈ မႃးတီႈၼႆႈႁဵတ်း ၽၢတ်ႉသပွတ်ႇလႆႈ မႃးတီႈၼႆႈႁဵတ်း ၼႆၼေႃႈ။ ပေႃးထိုင်မိူဝ်ႈၼၼ်ႉမႃး ႁဝ်းၶႃႈၸင်ႇၵွႆႈၶိုၼ်း လၢတ်ႈပၼ်ထႅင်ႈပွၵ်ႈၼိုင်ႈဝႃႈ ႁဵတ်းၽၢတ်ႉသပွတ်ႇၵႃႈႁိုဝ်ၼႆ။ မိူၼ်ၼင်ႇ တွၼ်ႈတႃႇဢၼ်ၼႆႉၼႆႉ ပီၼႆႉၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈဢဝ်ၽၢတ်ႉသပွတ်ႇၼႆႉ 7,000 ၼႆၼေႃႈ။ ပေႃးႁူမ်ႈၵၼ် 7,000 ႁႄ တၢင်းဝတ်ႉမႂ်ႇႁႄၼႆႉ တေတူၵ်းၵႃႈႁိုဝ် ၶႃႈထၢင်ႇတႄႉ ပဵၼ် 15,000 ယူႇၼေႃႈ။ 16,000 ၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ 7,000 ဝူၵ်ႉ 8,100 တင်းမူတ်း ပဵၼ် 15,100 ၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈႁူမ်ႈၸိူင်ႉၼၼ် ၵမ်ႈၼမ်ပီႈၼွင်ႉၶဝ် တေထၢမ်မႃးဝႃႈ တင်းမူတ်း ႁဵတ်းသဵင်ႈၵႃႈႁိုဝ်ၼႆ ပိူၼ်ႈလႆႈပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဢွၵ်ႇမႃး ၼႂ်းၵူမ်းၵၢၼ်ၸတ်းႁႃငၢၼ်းလႄႈသင် ၼႂ်းမတိ ၶေႃးရမူဝ်း ၶွင်ပိူၼ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ ဝႃႈႁဵတ်းသဵင်ႈတင်းမူတ်း ၶႃႈၼၼ်ႉၶႃႈၼႆႉၼႃႇ။ ၵမ်ႈၼမ်ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၵေႃႈ ၽတ်းၽဵင်ႇၵၼ်ဝႃႈ တင်းမူတ်းၼႃႇ။ တင်းမူတ်းၶွင်ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၼၼ်ႉ ႁဝ်းၶႃႈဢမ်ႇပွင်ႇၸႂ်။ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ပေႃးမႃးယူႇမိူင်းထႆးႁႄ ႁဵတ်းဝတ်ႉမႂ်ႇယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဵတ်းၽၢတ်ႉသပွတ်ႇ ဝၼ်းပေႃးပိူၼ်ႈတေႃႇၵေႃႈ တေႃႇဝႃႈ တိတ်းတိတ်းၶႃႈၼႃႇ။ တင်းမူတ်းဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ႁဝ်းၶႃႈဢမ်ႇပွင်ႇၸႂ်ၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ လၢတ်ႈၼႄၵႂႃႇတီႈဢၼ်ႁဝ်းၶဝ်ႈၸႂ်။ ႁဵတ်းဝတ်ႉမႂ်ႇ ၼႂ်းပီ 2026 ၼႆႉ ၵႃႈၶၼ်မီးၸဝ်ႈၼၢႆးမႃး ယူႇတီႈ 7,100 ဝၢတ်ႇ၊ ပေႃးဢမ်ႇမီးၸဝ်ႈၼၢႆးမႃး ယူႇတီႈ 8,100 ဝၢတ်ႇ ၵႃႈလၢင်ႉၶႅပ်းႁၢင်ႈ။ ပေႃးဝႃႈမီးၶႅပ်းႁၢင်ႈမႃးပၼ်တၢင်းႁဝ်းၶႃႈၼႆ 100 ဝၢတ်ႇၼႆႉ ဢမ်ႇလႆႈၸၢႆႇပၼ်ၼႆၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈထၢႆႇဝတ်ႉသီၶွင်ႇမႃးၼႆၵေႃႈ လႆႈသဵင်ႈထႅင်ႈ 600 ဝၢတ်ႇၼႆၼေႃႈ။ တင်းမူတ်း ၸိူင်ႉၼင်ႇပီႈၼွင်ႉၶဝ်ထၢမ်မႃးၼၼ်ႉ ႁဝ်းဢမ်ႇတွပ်ႇလႆႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ မီးတီႈလႂ် တီႈၼိုင်ႈ တၢင်းလႂ်တၢင်းၼိုင်ႈ ႁပ်ႉႁဵတ်းပၼ်တင်းမူတ်းၼႆၵေႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၸွမ်းသူၸဝ်ႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ဢၼ်ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ထၢမ်မႃး ဢၼ်ၵႆႉလႄႈဝႃႈ တင်းမူတ်းသဵင်ႈၵႃႈႁိုဝ် တင်းမူတ်းဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ႁဝ်းဢမ်ႇႁူႉတီႈပွင်ႇမၼ်းၼေႃႈ။ ပေႃးပုင်ႇတႅၼ်းထၢမ်မႃးဝႃႈ ႁဵတ်းဝတ်ႉႁဵတ်းၵၢၼ်ၼႆႉ မဵဝ်းလဵဝ်ၼေႃႈ ၵႃႈၶၼ် 8,100 7,100 ၼႆ ႁဝ်းၶႃႈတွပ်ႇပၼ်လႆႈၸႂ်ႈဝႃႈ တၢႆတူဝ် ႁဵတ်းၽၢတ်ႉသပွတ်ႇၼႆႉ မဵဝ်းလဵဝ်ၼေႃႈ 7,000 ယဝ်ႉၵေႃႈ ပႃးဝီႇသႃႇႁႄႈၼေႃႈၼႃႇ။ ၸိူင်ႉၼၼ် ႁဝ်းၶႃႈတွပ်ႇပၼ်လႆႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယိၼ်းလီယိၼ်းၸူမ်းပီႈၼွင်ႉႁဝ်း တီႈမႃးပၼ်ႁႅင်းတၢင်းႁဝ်းၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၶႃႈ။ ပၢႆႉပၢႆး။